Amen. Amen. Mem nou papa spiritiel pa la, touzour nou res dan lobeisans. Amen. Amen. E kifer mo pe dir zot, mo dir zot fini aret sante, parski linstriksion paster, zot kone kouma li kontan dan ler, me zot sant extra bien. Amen. Touzour dernie sante la, nou koumans sanze inpe mintnan. Bien zoli sante, mintnan met bann variete enn tipe plis. Amen. Amen. Me zoli sante, zoli lavwa, zot pe trouve kouma lavwa, hein, inn ameliore boukou. Amen. Wi, ben zordi, mo trouv lavwa la, mo dir anzelik, hein, mo pa koz manti. Toulede inn sinkronize ansam, hein, bien sinkronize. Amen. Frer Didier, vremem, ou pe fer enn gran travay pou Bondie, pou Lesegner, ou ek ou madam. E lobeisans, sakrifis. Amen. Se sa ki nou pou koze zordi, inpe de lobeisans e sakrifis. E ser, mersi ou'nn vini. Nou pa resi, toulezour mo dir mo pou kol ou, nou pans boukou dan lapriyer, nou pans ek ou mama, nou priye pou zot. E nou kone osi ou pe pas par bann persekision, me se sa bann sakrifis ki nou pe fer. Nou pe sarye nou lakrwa. Amen. Bondie, Zezi inn fini mor pou nou. Li fini pran sakrifis la, fer sakrifis la pou nou. Me selman nou, nou bizin pran sa fardo nou lafami la. Lediab pou per pou atak nou personelman, me li pou atak nou fami pou koumadir nou kapav febli. Zot pe konpran? Alor, li tre inportan ki mem si zot fami pe soufer, me zot kontign persevere, parski pli gran ki Bondie pena. Amen. E Die kontan zot, zordi mo pou koz lor sakrifis boukou. Premie zafer, zot inn vinn dan prezans Bondie dan sa gro lapli la, momem mo pe kondir, enn lapli for, extra, extra for, ala tigit la. Parski mo pa kone, avan Brise Verdure, sa lapli la pe fwet for, dimoun pe dormi dan zot lakaz. Me selman zot inn vini, zot inn vini, zot inn vinn dan laprezans Bondie, zot inn vinn boner, zot inn ouver legliz, Bondie trouv tou sa sakrifis la. Pou zot ti kapav ti dir, "Ayo, mo pe vini, mo pe ouver legliz, mo pe sante." Non, pou Bondie enn gran zafer sa. Enn sel dimoun, Reinhard Bonnke, zot konn li. Mo pa kone si zot konn li, se enn gran predikater sidafrikin, mo panse sa. Selman li al dan bann pei nizerien, tousala, li prese. Enn sel dimoun, inn sov milion, milion de bann dimoun lor later. Imazine konbien ena la, si Bondie, zot met zot sakrifis ek zot Bondie, si enn dimoun pe sov 10 milion, 10 dimoun konbien kapav sove? Zot pe konpran? Me selman bizin bann sakrifis, kouma laser, kouma zot tou pe fer isi, bann sakrifis inportan. Pas bann moman dan lapriyer, le sakrifis de Die. Kouma nou kapav gagn enn gran minister? Se premie zafer, pas moman dan lapriyer. Amen. Amen. Kouma mo dir zot, koz boukou an lang, omwin 1 er tan, 2 er tan, parl an lang. Si zot pankor ena sa kado la, res dan laprezans de Die, dir, "Bondie, mo le to batiz mwa par le pouvwar di Sintespri, par lalang di Sintespri." Zot konpran? Bondie kontan zot. Bondie trouve, ser, mersi ou'nn vini, Bondie kontan ou boukou. Amen. Ou sakrifis, Bondie pe trouve. Amen. Amen. Nou tou pas par bann persekision, ser Amrita osi, oubien tou le semenn ou pe vini, Die kontan ou, Die pou ramenn ou lafami ansam. Amen. Amen. Nou kone lediab, li pou atak nou fami. Parski nou fami, se samem ki tous nou leker, zot konpran? Lediab inn atak mo frer. Inn pran so lavi, inn ale. Inn fer mwa dimal. Lediab atak mo papa, li pa kapav atak mwa, li. Selman li atak mo papa, li atak mo frer. Lediab pa kapav atak ou, li atak ou zanfan, li atak ou garson, li atak ou ti zanfan. Amen, li atak ou zanfan, ou konpran. Me selman nou, nou bizin tenir ferm. Parski atraver sa latak la, nou karakter sanze. Momem, kan mo get mwa koz avek Bondie, aster li diferan. Lontan, mo ti koumadir enn zanfan, enn zanfan mal elve, mo koz ek Bondie. Mo le seki mo le. Me mintnan mo dir Bondie mersi pou tou seki mo pase, parski mo grandi atraver sa. Amen. Mo pa depandan de bann om, parski bann om, li la, enn ti moman, li pou ale. Amen. Amen. Me selman mo depandan de Die. Mo depandan de Die boukou. Mo gagn tantasion, tou dimoun gagn tantasion. Mo pa sin. Ena bann tantasion ki vinn dan mo sime, kouma zot ena bann tantasion ki vinn dan zot sime. Me selman san enn sakrifis, nou pou rant dan latantasion. Li kouma dir, mo kontan manz sokola, li difisil pou mwa aret manz sokola. Zot konpran? Mem mo kone sokola la pa bon pou fer mwa grosi, me mo anvi manz sokola la. Zot pe konpran? Me si zot pe anvi fer enn dayet, si pena enn sakrifis ladan, zot pa pou resi. Zot konpran? Zot pou res gro mem. Li parey kouma Bondie, zot anvi gagn gran minister. Zot anvi kone, tann Bondie koz ar zot. Me si pena enn sakrifis ladan, zot pa pou kapav. Mo size, c'est le sacrifice et l'obéissance de Dieu. Amen. Le sacrifice de Dieu, c'est quoi? Res dan laprezans de Dieu. Pran bann zafer ki zot ena, zot kas, seki zot ena pou ed bann dimoun, kas met dan legliz pou nou kapav fer l'œuvre de Dieu. Tousala, se enn sakrifis. Zot letan, opre de samdi, zot ti pou al plaza, al fer enn letour, zot la, zot pe asiz la, zot pe priye pou zot zanfan. La, kan mo pe vini Sin-Pier, avan mo ka la, enn gran aksidan inn pase la, e mo ti bizin pas la. Me selman, kapav akoz bann lapriyer ki nou fer, pa mwa ki inn gagn aksidan la, enn lot dimoun inn gagn aksidan la, zot pe konpran? Amen. Yer dokter vini dir mo papa, li'nn gagn problem iriner, sa kapav koz lamor. Maladi lapo la pa'nn resi koze a lamor, aster zot pe dir iriner pou koze a lamor. Me nou cancel sa dans le nom de Jésus. Amen. Nou papa, li enn gran papa. Lediab pou vini pou fer nou per, sa ki mo pe rod fer zot konpran. Lediab pou fer nou per. Li pou fer nou per, li pou pran dimoun ki nou kontan lwin de nou. Li pou fer bann dimoun ki nou kontan rezet nou, maltret nou. Li pou fer nou zanfan al lwin avek nou. Li pou atak lasante de zot fami. Me zot pou gete, Satan, li pa pou kapav mem koste pre ar zot, parski lefe avek zot. Amen. Mem si nou tigit dan legliz, me sa lonksion ki ena ar zot la, zot kapav sov de milion, de milion de zam. Amen. Nou tou ansam, nou kolabore, nou kapav sov boukou de zam. Lafin li pre. La zot bizin met zot dan le sakrifis, frer Didier ek madam. Rant boukou dan le zenn, dan ladorasion ansam ek zot bann zanfan. Ser Naomi, ou osi parey, hein, ou zenn, me ou ena boukou pli gran. Amen. Bondie donn ou pli knowledge parski ou dan so prezans. Pa tou tifi pe vinn dan legliz toule dimans, pe asize, non. Mo trouv tou sa bann tifi la, boukou dimoun zot dan maryaz, pe met par isi, pe met par laba, me ou, ou ena enn vokasion pou Bondie, pran li o serye. Selman le sakrifis li inportan. Zot kone, pou mo kapav zordi pres laparol, se pa ki frer James inn vinn get mwa koumsa, mo'nn plore boukou dan laprezans de Dieu. Mo'nn sakrifie boukou mo letan dan laprezans de Dieu. Eski zot pre pou sakrifie zot letan dan laprezans de Dieu? Zordi mo bann fami pa koz ar momem parski mo'nn res lwin ar zot, mo'nn res plito dan laprezans de Dieu. Me sa pa fer mwa nanye parski zordi mo la, mo pe pres laparol devan zot. Amen. Eski zot pre pou al dan sa level ki Bondie ena pou zot la? Amen. Bondie kontan zot, me selman, eski zot pre pou donn zot letan sa Bondie la? Si zot get dan Labib, depi Zenez, depi dernie letan, ena zis boukou de sakrifis. Abraam, Bondie donn li enn zanfan, li promet li enn zanfan, apre 25 an, li gagn sa zanfan la. Bondie dir li koumsa, Abraam, pran sa zanfan la, to sakrifie li pou mwa. Bondie pe zis teste li. Zot konpran? Me so leker ti pe fer mal letan li pe amenn so zanfan lor sa montagn la. Li kone li bizin touy sa zanfan la pou Bondie. Enn sakrifis Bondie inn demann li. Li pa dir Sara nanye, li sove. Sinon Sara pa pou les li, zot konpran? Ena kiksoz ki Bondie pou dir zot fer, zot pa kapav dir dimoun. Zot lantouraz pou anpes zot fer li. Zot pe konpran? Me selman zot pou bizin ekout laparol de Dieu. Letan Abraam amenn so zanfan pou al tir so lavi, pou al sakrifie li pou Bondie, Bondie dir li, "Arete." Bondie donn enn zanimo, li dir, "Pran sa, to fer sakrifis, mo konn to leker, to kontan mwa plis ki tou." Lerla Izaak, lerla zot kone, Zezi vinn atraver Izaak so laliny. Me Bondie pou demann zot enn bann sakrifis. Bondie pa pou dir zot touy zot zanfan, hein? Non, Bondie pou dir zot bann sakrifis. Si zot ena bann fet pou ale, eski zot pou al dan sa fet la oubien zot pou vinn dan laprezans de Dieu?